السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Alhamdulillah, kita tidak henti-hentinya bersyukur, terus bersyukur. Karena bersyukur ini pasti Allah tambah nikmatnya. Karena sapo be bersyukur dengan kenikmatan, dengan kesehatan, dengan rizki, pasti Allah tambah nikmat rizki dan kesehatannya. Baik, Bapak, Ibu, Umak, Ndung Bapang di dusun galonyo, dan keluarga, khususnya masyarakat Lintang Kanan, aku jemo Lintang asli, aku kecekkan berapo kan. Ndung Bapang, Ni Ino, Ni Anang, pokok katik jemo jauh ni, Lintang asli. Jadi kito nilah untuk apo namonyo saling nasihati, saling doakan, saling apo ngajak kepado jalan yang baik. Karena kita adalah keluarga besak. Baik, kita kinai surat 21, buka Al-Quran surat nomor 21, ayat 87. Nah, surat 21 tu Al-Anbiya ayat 87. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Oke, nah, artinya bahwa, dan ingatlah kisah Zunnun, Nabi Yunus. Zunnun itu ikan Nun meneguk lagi, neguk Nabi Yunus. Pacak neguk Nabi ikan. Ngapo? Karno Nabi Yunus ini awalo dio nasihati jemo dusun dewek sebenar. Masyarakat kaumo, terus kaumo ni nendak ngikut Nabi Yunus. Nabi Yunus sampai porik, ya, kamu ni harus, ayo, ayo nyembah Allah, harus ibadat. Karno namonyo Nabi, kuan dio. Kalu nedo nyembah Allah, nedo ibadat, nedo banyak bersyukur, itu banyak keburukan di daerah itu, azab nak turun. Nabi Yunus kecekkanlah itu. Nendak masyarakat situ. Akhirnya Nabi Yunus porik, dem men nendak aku nak belagi. Belagilah surang. Nah, kebetulan belagi yo nyeberangi ayek. Dio naik perahu, udem naik perahu tu, uji jemo tukang perahu, duk, perahu ni oleng, ombak ni besak. Kalau lole ini ujo ni, kita ni bakal tenggelam galo. Karam ujo perahu kita ni. Harus ado nu dibuang, harus ado nu dicapakkan sikuk di antara kita ni. Sinilah di tengah ayek. Makonyo, uji jemo dalam perahu, ya, sapo? Aku nendak. Dem, kito undi bae. Undi, namonyo dimasukkan di dalam, pedio namonyo, ember atau pedio dikocok-kocok. Nah, sapo namo keluar, kalau cemplung nah ke dalam ayek. Mangko perahu ni seimbang. Itu ceritanya. Akhirnya namo Nabi Yunus terus keluar. Terpaksa Nabi Yunus dicapakkan ke ayek. Udem di ayek, diteguk ikan. Nah, ini ceritanya. Nah, ketika Nabi Yunus dalam ikan itu, dia pergi dalam keadaan marah, lalu dia menyangka bahwa kami tidak menyulitkannya. Makanya orang yang pergi dalam keadaan marah, kalau nak bepergian, jangan nian peporikan, udem beporik. Pasti sulit dalam perjalanan. Ini Al-Quran. Bukan main-main, bukan uji aku, Al-Quran. Surat 21 ayat 87. Sapo bae nu dio pergi, pokok pergi kemano bae, dalam udem bepurikan, dio sulit hidup. Ado bae celakonyo. Nah, cuman Nabi, nu namonyo Nabi, dio kuan seluk tato caro ngatasinyo lemano. Maka dio berdoa dalam keadaan gelap, diteguk ikan. Nabi tu kuan dio, kalau salah dikit, apo obak urusanno dikit dalam hidup, ado kesulitanno, dio, "Ya Allah, mohon ampun." Nabi Adam disulitkan Allah, mohon ampun. Nabi, apa namonyo, Nabi Yunus, mohon ampun. Nabi Musa, mohon ampun dio. Bukan nyalahkan jemo lain. Men kito, ai gara-gara kaban laju ku banyak celako. Ai gara-gara si anu, ai gara-gara si anu. Nah, men kito. Cuman men Nabi tu dio pintar. Kalau dio sulit hidupo, dio mohon ampun kepada Allah. Nedo ke selesai urusan kito, kalau banyak nyalahkan jemo kanan kiri, tetanggo kanan kiri. Pasti nedo selesai urusan kito. Gara-gara ini, gara-gara ini, aku jadi lele ini. Nah, nedo bau udem. Tinggal udemo, mohon ampun kepada Allah. Nih, dio berdoa dalam keadaan gelap, dalam perut ikan. Diteguk ikan, batako pulo dalam laut, misal. Tengah malam pulo. Katik lampu di dalam perut ikan. Nah, makonyo dio berdoa, dio doao, inilah apal galo kito. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Dio artinyo, ya Allah, ya Tuhanku, tidak ada Tuhan lagi kecuali Engkau. Maha suci Engkau, sungguh aku termasuk orang zolim. Jadi Nabi Yunus ngaku zolim ngagi Allah. Ya Allah, aku ni zolim. Aku ni tadi porik-porik, ninggalkan kaum aku. Padahal dio lum kuan pedio-dio. Ikaso, apa masyarakat dio tadi nedo ditimpa Allah, ditimpa azab. Karena dio la bertobat ikas kepergian Nabi Yunus tadi. Makanya Nabi Yunus merasa zolim, dio berdoa. Ikanno tadi laju perut sakit, laju menger, keluarno. Itu di dalam surat lain. Surat sini kalau nedo salah.